Stwi prei katedran padirītwei, kāigi perwaidinna sta adli, kaddan tenā jāu swāiksta. Grazzu. Šandēinan as asma en Kazys Varnelis ilūzijas muzējan. Be stwi ast tūlan wisawīdiskans optiskans ilūzijans. Ni, stwi dīgi ast statūwa iz brōnzan, sta ast Merkurs. Stwi ast tūls wisawīdiskans optiskans ilūzijans.